Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Januwari 2023. Ónoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé agottí hóbor gán hoói félai, hotá ziín asé, kiccú social mediar zuaijjar hálor bermíddul ikká hotón, ikká hotón, ikká hotón, ikká hotón maredde, ítarar kiccú hotá hoiyúm. Faida óibo. Faille ikká tikká link share gorí diyó. Bec maincé lof faile lam salam lam bou suronir ham tui kiccú laille saille mui kiccú fam. KMPN e hoódde, KMPN or mazé uggúa musolmanor moloi sáb mari félaiye. KMPN e Saiksiri gate or mazé de asé, check post or mazé, Moloi Husen hoó, Kunainsu en hoóra, December or Moloi Husen hoór náki, yíanore ar ki tará karigori hoór hísabe Mottu Husenor dóilla addo, mogor Borma hotát mazé íbare Kunainsu en hoó bóle. Tóile íba de asé December or 11 taríkka dóijje, Januarir 7 taríkka mora nelai diyé. Musolman, híba uggúa honó kiccú loi taalukat no goré de, héilla uggúa manúic PDF, MDF loi madrasa fonná fora de, héilla uggúa muktamá fonná fora de uggúa moloi sáb mari félaiye. Aijja nela diyan hoddiriya. Bormar loilari dinor din, ar 2-3 din age eriya. Kiccú manúic eri diyé, bol eto beci Rohingyar hóbor de faa no za. Naingari tamma ókkol eri dedde. Naingari tamma hoddin abul tabul manúic ókkol dóre. Ere dóriyoré, zibá ekka fara dara mikká asé, ítare 2-4 bosór mari diyé, 2-3 bosór mari diyé, ziyól, baade freedom loiyoré abar eri di félaiye. Héndilla. Te héndilla kiccú manúic eri der. Untu manúic noiya gola foredde hísab ói, ítarare moddima toddima lekíyoré bandíyoré eri der. Tip uggúa uggúa loiyoré. Héndilla téndilla, tarare eri di baiccót fusár no gorér, dóri baiccót baijjá daijjá dóriyoré fiçi tiçi golai erer. Yián. Te uggúa maincóttu fusár gorédde toré, íte uggúa sari sera, lekkóiya uggúa. Te hoódde toré kiyólla dóijje, kiyólla eri diyé, hoódde dóijje, yó kiyólla hoói no fare, añí kiccú loi bazó nái. Honó MP minister kessú yó no, añí uggúa lekí tekí de manúic. Ó kiyólla dóijje, kiyólla eri diyé, yián hoói no fari. Kessú tip tup loi hoóde, iín loi kessú no ólo, hoóde eri diyé zagói, bosór der bosór ziyól hára óiye, summa anar fore. Iín hodún demak, maincóre perecanit félai dedde. Iín hodún ki demak, maincóre perecanit félai dedde. Íte ziyólor háwa dekíle, buzíle, eçe hondilla de yián baáre zaiyóre sodobodor no goríbo, hotá héndilla wá. Háli eggúa moloi sáb, moloi cúncu buli hoódde, eggúa ki kemor bekkúne fúinno dóibo, kilip ekkán duñredde asé. Toi añí Ulama Kaunsilor folona dasana eçe aiccílam, ehón nái. Toi añáttu ocúk óiye de góilli gái. Tor maijjé táijje né enkor, añáre no mare. Duk faiyé né enkor, no. Añí biyaram olla gorí no fari, neeli giyói de ítara bútottu. Óite fare, zara ham iínoré sazes goríyoré gorér, Arkanor zobinor azadire no saá. Honó polotik nái, honó demak nái, foriyar uzu saáiriye. Honó nizor átot ham nái, ar zone gorí dile híinor uzu saáiriye, endilla hodún manúic. Añárar hotár mazé iínoré bátdua ókkol en hoódde, bátdua dile ham iín goré, bát arantas abbar eri dile, hoda, bát arantas goijjé fúrai giyói, háilla abbar bát arantas abbar goríyum, foóru bát arantas abbar goríyum, héndilla iín bátdua ókkol. Mane ki, báttun háibolla, honó ekréni kissú, honó ekkán de asé, sistem hoóde cis yián nizor átot nái. Bát háibolla buli oré gorédde. Solibolla, bahádur hoibolla, leggi hoibolla. E hálot. Abki héndilla gorédde hítara buzódde ki yían gom gorér, mogor tarár átor mazé kiccú nái de yían tará hoói nofaré. Tarár átot kiccú nái mani óilde, hítara kiccú nosiné. Uite hoór gorér. Faida hár uitar. Zete gorá bar itar. Itará ki gour ókkol. Kessú maincé buzódde yíanoré koumor ham en hoór. Koumor ham mosolan dóro, hoggúa maincóre koumor ham gosá diyé yá, gail don. Bangladecótti hoikka gerame ansolot táke de, uggúa duwa, mola sáb, dari duri sailé uranot fore lamba. Eé? Israelir dóil. Dari duri sailé uggúa thoóñca, thoóñca. Ek sát bára gilé ikká, zuar gilé ikká, bára gilé ikká, zuar gilé. Tuáñrttú thiañ failé tuáñr uzu hoór, noóile héndilla ekkán buzát duwa maincé. Tuáñrttú failé tuáñr uzu hoór, itattú failé itar uzu hoór, itattú failé itar uzu hoór. Huni kiyé nodilé tar gín te hoór. Háilla uggúa añárar Fozol Kobir sáb. Maulana Fozol Kobir sábe zen íba nize baze hoódde aññí munafek. Óki no? Íba nize baze hoódde yían, aññí háraf, aññí corruption goijjí, aññí eén goijjí, oón goijjí, añáre ziyán sáza diba yían añára maniyúm, en hoór. Íba yé óre fiça háite háite, fiça hái baade uggúa uú gorí abas óiye. Abas íbare itará ki hoódde? Hoódde íba yé to hoór aññí munafek noó en hoór. Íba yé to hoór aññí munafek noó en hoór. Kiyá? Fiça háiyore, fiçṭe fiçṭe fiça háite háite, fiçar mazé hodún uggúa duwa dase duk beci farar uwa betor bari, uú gorí uggúa abas óiye eçe. Íba yé hander duwa, handar abas. Hoóde endilla uggúa naife uzir. Endilla uggúa maincóre kene etor beizzoti goilló? Kessú zúañ ókkole hoódde riya mula zúañ, zúañ gil gil. Baibollái manúic ítarar uore baád uwa. Kiccú imani beimani kiccú baár kúle bútore tákiyore itattú uite itattú uite deká uwa kiccú ham cikké maincé. Politik cikké de noó, deká uwa iín. Dekíte dekíte keén goillé keén din ot goijjé. Yá dase fúinte fúinte ki hoilé ki óde yían ot goijjé, endilla kiccú ham cikké. E manúic híine itarár gaure baáde. Keén baáde? Itará amor goillé itará hoóde uwa hotá iín. Uba nize baze, aññí hóraf manúic, aññí burá, añáre sáza diba diya maniyúm, en hoódde yían fúnot dúdda, baade yó ki hoór, iba hoódde iba de gom manúic. Ar dui lombor naiyef hoódde iba. Amir naiyef ibáre ke hoódde beizzoti gorí, ere maincóre dahót diyan, tuáñra koumor ham goródde né? Yián sorasor de agolóta plan banaiya aiccíl, tuáñrattú ibáre engorí daháiyum enkoi. Zibáye hókum nomane, zibáye uggúa báñiyore háñt fua goré, zibáye eggór báñiyore háñt gór goré, zibáye law and rule ore dase nomane, kaida kolliyare kanun ore nomane, íbar uore Islamor dór law mozin fiça iín betor bari iín aiyé dé. Híbare sailé dha dhus dhoc kuri fonzaic cót mariyore nam muk façiyore dase ki nam tozza tozza guri felai faittó. Híbare sailé tin tiyañ hóssa guriyore dase guñça gesa debe de guri felai faittó. Híbare, lekin híbare izzot se, íba amir naife amir buliyore, íba dui lombor buliyore, híba mozbut manúic buliyore, íbare mozbut sáza diya giyé de yían. Arekkán hotá, tumi to hode, iín hode, uçe zaiyore bogói. En hode, yían hode, yían izzot goilló de niki en hoito sára. Uggúa hode, endilla kimoti maincór, amir ókkolor hotá hode, héinla de niki. Zimmadar ókkolor maincór hotá uçe zaiyore bogói. Ziba, ziba Azazil boshotan. So, yián rakó. Éilla de niki en hoddé no, Allaye ki goijjé soóya. Tuáñrare Allaye ki di banaiyé en hoddé óile, cótanor sép di banaiyé fán laadde. Ar eggúa antas gorí diri, cótane sép felail bóle, sép di banaiyé de, sép tuáñrar gaat bec foijjíl fán héndilla óibo de. Tuáñrar lesar mazé kiyá? Kuñur cótanor sép loiyóre banaiyé de bóle Allaye. Bole hoóidde no, cótanor sép loi banaiyé en hoddé, Hozorot Adom aláihissalamoré banai baade zettót mazé sit gorí aijjé, toi fúat diyé, Allattú fúa forér né. Toi dokkor mazé fírista ókkole gúri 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 saár uá. Allaye ibá ki banailó, ki banailó, Azazil bocót ainná bóle, foóila nakottú goli saiyé, abbar galottú goli saiyé, abbar nakottú goli saár, abbar galottú goli saár, dá hanottú goli saár, saár de eçé zaga no fai, ki hana nái. Bútore bekkún ata sailó, hana nái. Ficcá neeli baade bóle, edá hottí. Zai beccór mazé tú gúri hodún sép felaiyé. Hozorot Adom alaihissalamor nagin mazé foijjé. Ó ma, fírista ar gúne bóle dhoraité dhoraité. Ya Allah, hode ibá ki harbar? Kene hode endilla na, Allah de hoi fare becók. Hode sép felaiyé hode, fírista doñr guaiyé hode. Ussate mudire hode sép felaiyé. Sép hoçé foijjé hode nagit toratori sép fin boçiló. Sép fin boçi loiyóre rai diyé. Ki goijjé? Sép fin boçi loiyóre hode in rak, hamot aibó. Ítara de cótan banai diyé. Toi sép híin loiyóre Allaye kuñiroré banaiyé en hoddúa. Añár átot dolil nái. Moloi sáb ókkole hoódde hotá iín mozin hoóidde. Moloi ókkole hotá hoódde. Na, sép híin loi Allaye kuñiroré banaiyé. Kuñiroré banaiyé, kuñir nafak de yían, cótanor sép de. Bekkúnoré zanai diyé. Ei hono, tuáñra hono cótanor sép ni? Tuáñra endilla hórkot, bermir dol, ikká, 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 eto doilla, cótanor dol kene nakottí golór, kene hanottí golór, kene mukottí golór, en goródde, mottí de tuáñrar de cótanor sép loi banai fan lager Allaye. Cótanor sép loi banai fan lager. Noóile tuáñra endilla goittá kiyólla, gorí kengori faror? Suge suge zar muke te hoódde aññí munafek, hoódde aññí háraf manúic, en hoódde, hítar híanoré gom tuiltó sóor. Uccar gánore ziyáne amir hoór yían edá asé, hoóde amiror báca endilla de néki, ar endilla óile báiya tui banaiyédde néki? Eé, boóut lorkárai saáili tor mukót 15 zon. Tor mukót 15 zon aiyé né, tor dhakor mazé 15 zon. Ílla 600, 700, 800 manúic gail dibollá lof foijjé. Tuiyó gailor mastor. Mesal, tuiyó gailor mastor, 600-700 manúic gail dibollá lof foijjé, ar kessú nái. Eé? Uggúa moloi sáb, ehón ítara añáráre só becá becí gail dito de. Héndilla uggúa moloi sáb, Madina Córif má mori giyói. Moraré eri no dedde maincé. Teñgódde mora eri no dedde. Saiyó, héndilla óiba. Ham no goille no goró. Osubida nái. Ar itaró, itará ham goribo, itará atma azad óibo, héinla hone giyé corot di no faribo. Lekin hissá zari rakó na, tuáñrattú de héinla zari kessú nái, en hoiddé. Tuhumot lagoódde. Ar ziín hóraf manúic, híinoré hóraf bortau goitté, sugól balbata firaité, 5 minit no, 1 sekend uddá bordac, híba edú ikká zai bogói en hoiyé dé, mui óile dé lati mari óre ikká zai re bogói en hoitúm. Mui de zaga yíanot noó, ettór noó, mor zimmadari ham ettór noó de. Manúic zibáye néki hoiyé, ARS-er president, zibáye néki hoór, toré age hoóilam de no, ikká zaiyóre bogói en hoóil de. Híin íbaye de. Wallá, mui óitum buli óre. Allaye basaiyé bas. Etólla. Bótkanir mazé hodún lori zoór goi de manúic ziín asó, yá dhum mari gú agor de. Tuáñr age gú bai uçí zaibí, yían kéyal goríyo. Tuáñr age gú bai uçí zaibí. Manúic ókkol no dóribolla buli óre sai kounsile de asé UN-e. Becá becí hotábattára ókkol óiye. Ar dórodde ítarare eri di féla. Uññóre no dóris. Dór no dóris, dórodde ítarare eri di féla. Hóraf ham no goris, en hoiyóre Bormáre becá becí de asé giya ókkole diyé. Ei hoódde diyé de hone, UN-or mazé insaniyotor zitará niki ham goré, ítara dase message ókkol diyé duwa, ín hono fúner. Insaniyotor ham goré hoódde dui napaicui ókkol, íba óilde napaicui, dui mikká thanóiya. Uggwá hóraf manúicoré mari félaiyé, híanoré ítara dui daiyóre gom hoibó, keén hoódde ítara hórafi goijjé, ítaré mari nofélais. Ítar duara guñça fara borbad zargói, gaza hábai, nicá hábai, guñça dec borbad di félair, ítaré mari nofélais. Napaicui ókkol zin UN-or mazé ham goré, ítarar nezame mari nofaribí. Tottú maribar hók nai, ítaré sáza di faribí de, hotá yían hoibó de. Ó, endilla hoó de. Te ei ítara ze, ítara niki asé, Bormar military de asé, ítara endilla giya ókkol diyé, warning ókkol diyé. Yían mozin tara fiyar udde no goré. Bad baki, inshallah, next dusra hóbor abar foóñsaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.